Karena di samping ini apa? Bukang orang laeng, katong ini. Kamong tega kamong kasi daerah ini par orang laeng? Beta tanya par kamong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. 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 Muan modan. Yang saya hormati, saya cintai, tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, tokoh pemuda, beserta yang hari ini datang bersama saya, tim koalisi dan Wakil Bupati Kabupaten Buru Selatan. Doa pengharapan, suatu penghargaan, suatu penghormatan, suatu komitmen, suatu kepercayaan. Beta dengan Pa Gerson disambut, ya, masuk di dalam rumah adat. Babeto katong, beta cuman jawab, "Barakate, barakate, barakate." Mudah-mudahan ini jadi berkat. Amin. Kalo jadi berkat, samua akang par katong. Kemarin Bunda datang di sini, ya, dengan wabahnya covid, beta berusaha untuk bagaimana supaya kamong jang kena covid, ya, walaupun dengan beta punya jabatan sebagai ketua tim penggerak PKK, tapi itu bentuk dari beta membantu katong punya Bapa Tagop, pemerintah, bupati. Karna beta paham, banyak sekali dampak-dampak, tetapi orang di sini seng kelaparan. Betul to? Seng ada to? Seng ada yang merasa kelaparan. Karna katong pung hasil banya. Katong bangga. Bangga dengan katong pung tana ini. Bangga deng katong punya apa yang katong miliki. Katong jaga. Ke depan, katong mo biking sagala sesuatu, ada Pa Gerson ni. Tadi bilang ana mantu basar, ya. Tapi beta kawin deng Mual to. Beta pung ana-ana Mual to. Lalu bilang beta orang luar bagaimana? Kalo dong bilang orang luar, artinya dong seng mengakui beta. Kanapa dari dulu-dulu seng bilang seng mengakui? Yang masih susah-susah tu. Sakarang la su ada samua, la mulai tar mangaku katong lai kumbali lai. Jangan. Jang hidup model bagitu, beta seng mau. Karna katong ini samua katong kai wait. Orang bisa bicara, tapi beta ni tau banya hal. Beta sangat tau banya hal karna beta ini su jadi ibu bupati lai, pernah jadi anggota DPRD propinsi lai. Dong salalu saja membawa kalo beta ini seng pernah biking apa-apa. Bapa Ibu tau, ya, sudah banya sakali katong punya bantuan-bantuan, baik dari anggota DPRD kabupaten, dan beta berusaha untuk katong bantu katong punya Pa Bupati juga. Kenapa? Karena yang katong butuhkan ini jalan. Barang jalan itu barang cuma orang Tobu saja dulu-dulu yang bajalang, seng to? Itulah jadi orang pemerintah. Seng ada, seng bisa model begitu. Tapi kalo katong orang politik ini, katong lebe utamakan yang sapa pilih katong. Jadi kalo katong basudara, katong ana mantu, katong papa mantu, ya, kalo biking sagala sesuatu la kalo katong tar tarima lai, nanti abis itu manangis-manangis la nanti bicara macam-macam. Jadi jangan. Mari katong satukan katong punya komitmen, karna beta sangat mencintai kamong orang blakang. Orang bisa bicara, tapi yang memberi bantuan waktu itu beta tanya cuma Pa Gerson, batul ka seng? Betul. Jadi beta menilai antua, karena beta tau antua cinta kamong. Itu akang pung dasar itu. Karena kalo seng ada pung rasa cinta par akang masyarakat di sini deng akang daerah, nanti katong stenga mati. Katong karja kalo seng deng pung hati. Apalagi Pa Gerson ini bukang kata baru katong kenal. Selama proses pemekaran ini, Pa Gerson juga bagian dari sejarah itu. Sehingga marwahnya itu katong dapat. Dulu di sini samua ni utang basar. Katong mo kamari sa katong taku, batul ka seng? Betul. To sakarang ini, beta lia saja beta bingung. Ini aspal bagus-bagus ini sampe maso di, bukang maeng katong pung Bapa Tagop. Baru orang bakata macam-macam. Kamong mara ka seng? Mara ka seng dong bicara macam-macam par Bapa Tagop? Mara. Karna dong seng rasa apa yang kamong rasa. Dong tinggal bicara sesuka hati saja. Katong ini, katong bini ini katong tau. Dulu kemenangan Tagop itu, itu bagian juga dari orang adat di Fena Fafan. Ya. Hampir 10 tahun, namanya orang adat kalo datang di rumah, mo tenga malam, tenga malam, beta tetap suru mamasa. Seng ada apa-apa, katong biking Supermi. Karna dari kamong ini, katong bisa menang. Lalu sakarang, katong pung Bapa Tagop su biking samua ni. Artinya bentuk antua pung rasa terima kasih par kamong. Karna di samping ini apa? Bukang orang laeng katong ini. Kamong tega kamong kasi daerah ini par orang laeng? Beta tanya par kamong. Tega kamong kasi? Kamong mau daerah ini kasi par orang laeng? Seng. Nomor tiga saja. Karna dong seng rasa. Dong seng rasa deng hati ini. Ya. Dong seng mengalami banyak hal. Dong datang karna seorang Bapa Tagop, beta bilang par kamong. Dulu kalo Bapa Tagop seng kamari lai, kamong jua seng kanal lai, katong seng baku kanal lai samua. Tapi itu bagian dari sejarah. Karna darah itu lebih kental dari air. Orang pung sejarah ni. Hal yang sama lai. Beta ini ana mantu. Seng parna beta dengar orang Buru Selatan bilang beta ini orang luar. Mangkali katong pung lawan politik saja. Ya. Tapi orang Buru Selatan sandiri yang orang belakang ka, seng parna bilang beta begitu. Artinya, ini dong bicara semua karna kepentingan-kepentingan politik. La beta ni orang Tarnate. Barang orang Tarnate seng pung tampa di sini lai? Ada. Ada. Nah, jadi katong baku hargai saja. Supaya jang katong baku buka lai. Karna akang itu samua jadi sejarah, mudah-mudahan katong pelihara akang, mudah-mudahan katong jaga akang, mudah-mudahan katong biking par bae akang daerah ini. Karna katong pung moyang dulu-dulu jua ingin akang daerah ini dia maju. He? Dulu samua di gunung to? La pesisir samua itu pendatang. Ini beta mo sedikit cerita. Sejarah Buru itu, sejarahnya tu ada di Kesultanan Ternate dengan Kesultanan Bacan. Sejarah Buru. Tapi beta, itu dia pung foto-foto sejak dulu di Waesama sampe di Fena Fafan segala macam. Itu beta kasi di beta pung, di Bapa Tagop, sudah hampir 7 tahun yang lalu. Tapi beta diam. Kenapa? Karna katong ini pung jaman su beda. Artinya, katong maju sebagai calon Bupati Buru Selatan, ada hal-hal yang harus katong lia. Mo jadi pemimpin sakarang ini beda. Katong harus ikut dia punya tahapan-tahapan. Ini bukang kata dulu-dulu, he? Atau beta mo maju jadi raja ka, atau beta mo maju jadi kapala soa ka, atau beta mo maju jadi imam ka, ya? Ibu pendeta sa su ada parampuang. Kapala desa itu su ada parampuang. Su maso di dalam pemerintahan. Ini kemarin saja ada baru terpilih wakil presiden di Amerika Serikat sana tu, parampuang, orang India lai, orang Jamaika lai, bukang orang Amerika. Artinya semua orang punya hak yang sama. Dong cuma lia manusia, yang mana bisa memanusiakan manusia, dong pilih. Ya? Jadi, mari katong seng usah katong terprovokasi dengan orang-orang yang baru datang dan seakan-akan dong su paling terbaik. Itu samua tu Bapa Tagop pung ana bua. Antua kasi dong pekerjaan itu. Jadi katong tau dong. Dong tau beta lai, beta tau dong lai. Katong sama-sama baku tau. Itu sudah. Hah? Dong bilang kacamata beta ana mantu deh. Beta kacamata dong ipar. Dong tar akui beta lai, beta tar akui dong lai. Selesai to. Supaya akang enak, beta pung sudara banya di sini, ini mo apa lai? Ka bagimana? Ini politik. Tapi kalo kadang sudah menyentuh katong pung hak asasi, katong pung hal-hal yang seng bagus, beta merasa beta juga punya hak untuk berbicara. Ya, jadi mari katong sama-sama, katong merasa katong satu, karna beta bukan orang lain di tana Buru ini. Batul ka seng? Tapi yang pasti, beta maju ni mo jadi calon bupati Buru Selatan. Katong ator ini akang daerah ini, ada dong pung sudara ni. Ada beta pung laki lai par Bapa Tagop ni. Mo hawatir apa lai? Ha? Nah, jadi bukang orang laeng samua, jadi jangan orang datang, ya, kesannya memfitnah. Beta berusaha untuk menjelaskan. Bukang beta untuk memfitnah. Tapi karena dong bicara bagitu, kadang katong sebagai manusia, kadang katong berusaha untuk menjelaskan supaya jang dong datang, karena rata-rata di dusun-dusun ini dong paling capat bawa fitnah dan bawa berita-berita yang katanya, katanya, katanya. La barang katanya-katanya jua, dong barang dong jua katanya-katanya lai. Jadi makanya samua abis bicara deng kata-katanya. To? Jadi begitu saja, beta mohon doa, mohon dukungan, dan yang pasti beberapa dusun di sini beta pengen supaya menjadi semacam katong punya daerah wisata di sini. Ya. Ini sudah jadi desa belum, kan? Belum. Dusun. Tapi Bunda lihat sudah sangat bagus. Ya. Sudah sangat bagus. Barang kalo mo jadi desa itu, memang dia pung persyaratannya ada. Tapi ini barang ini, ada yang seng bisa, katong bisa biking bisa. Paham ka seng? Oh, itulah pemerintah. Di Irian sana orang mekarkan akang desa-desa deng kecamatan deng kabupaten samua. Yang katong lia seng wajar, tapi dong bisa mekarkan. Artinya apa? Yang katong liat manusia, itu manusia itu. Dong pung dana desa sa dong kas kaluar. Uang deng tabal-tabal bagini la dong tinggal berbagi. Barang manusia sadiki la desa kacil itu. Nah, jadi kalo di sana bisa, katong juga bisa. Ada dusun-dusun yang memang belum layak, tapi kenapa bisa? Kita orang butuh pemimpin yang memang betul-betul bisa melobi hal itu. Beta satu orang perempuan, dan beta kemarin katong sama-sama beta dengan Pa Gerson, beta terus terang saja, dalam bekerja, mo itu dia laki-laki ka, mo dia manusia tinggi, mo basar apa ka, mo hebat apa ka, seng ada beta perasaan takut. Karena katong bekerja, dan katong berupaya untuk bagaimana katong berusaha, karena itu bagian dari katong membawa segala sesuatu hal yang memang bisa katong prioritaskan demi masyarakat. Ya, jadi kalo turung ka bawa di Bunda pung rumah, ya, dengan keadaan seperti itu, kurang-kurang lebe katong baku tau. Lah kalo kamong pigi, kamong dapa orang baru lai kumbali lai. Bae ka orang tarima kamong. Orang minum kamong pung aer sa orang gali, ini Bunda bilang par kamong. Di antara katong tiga kandidat ini, hanya di SMS-GES saja yang tau bahasa Buru, ingatang. Dan beta pengen supaya dusun-dusun, kalo bisa seng ada pake bahasa Indonesia. Beta seng mau. Beta mau samua pake bahasa Buru. Setuju! Supaya orang datang-datang ke sini, orang bisa menghargai katong pung daerah ini. Ya. Dan nanti di akang Kapala Madang sana dong su biking dong pung desa kaya modern dong punya. Ini beta bilang saja, walaupun ada orang utara di situ lai, tapi katong pung jati diri itu harus katong pelihara. Harus. Karena kamong biking begitu dengan sendirinya, katong tinggal di sini, katong mau belajar bahasa. Iya. Pana Panwas. Iya. Sudah, seng apa-apa. Ya, jadi, ya, beta pengen supaya mari katong ini sangat menjunjung tinggi adat. Ya, beta jua orang adat lai. Beta ini orang adat. Dan beta paling paham dengan adat. Ya. Sehingga namanya adat itu, beta berusaha untuk sapa saja yang di sini yang beta rasa keluarga, beta seng pernah panggil nama, tapi beta selalu bilang, "Om, om, om, om." Kenapa? Supaya akang rasa satu tu ada. Ya. Karena memang hampir 10 tahun, katong deng Pa Bupati pung model bagitu sudah. Beta pengen memanusiakan manusia. Karena tidak semua orang dia bisa memanusiakan manusia. Selama ini beta tidak pernah, ya, ada kesenjangan beta dengan kamong. Ingatang, orang baru, orang datang dari mana-mana, datang ke sini, yang orang seng tau kamong pung kehidupan. Beta ini, beta makang di dalam, beta buang air kacil di dalam, beta kadang baganti baju jua di dalam. Jadi beta tau kamong pung kehidupan. Jadi katong mari, katong sama-sama, katong biking, su cukup jua katong pung skola yang terbatas. Ada ana-ana yang sarjana sini, ada skola, lapor di beta. Beta jadi bupati, beta tetap prioritaskan kamong pung ana-ana yang sarjana. Ingat, sarjana. Ada lai yang bisa masuk di politik, mangkali lewat beta, lewat Pa Ruben, Om Ruben, lewat, ya, Pa Gerson. Banya skali ini katong dengan orang-orang politisi. Iko-iko dolo, karna katong juga dolo iko-iko. Kasi basar-basar orang dolo, nanti katong dijadikan basar. Hal yang sama jua kalo mo maso PNS, mo jadi guru. Kalo dong skola guru, dong kuliah, ambe matematika, ambe kimia yang eksakta, karna katong di Buru Selatan ini masih kurang skali guru-guru yang eksakta, sehingga katong perlu guru-guru dari luar. Ya, bahasa Inggris saja yang susah. Bahasa Inggris katong perlu, kalo katong mo biking daerah di sini tempat wisata, ya katong perlu harus ada guide yang bisa berbahasa Inggris. Jadi kalo memang ada keramat-keramat, katong biking akang bagus-bagus. To, jangan samua abis larang. Nanti katong rugi. Karna pemerintah kalo dia ator tu akang su batul sudah. Supaya nanti katong pung karamat-karamat bisa saja mungkin ada orang Buru yang tinggal di Belanda sana, dia pung ana cucu mo ingin datang kamari sini, ada mo pengen tau sejarah di sini. Silahkan. Beso-beso beta jadi bupati, beta pengen supaya katong harus punya sedikit film dokumenter tentang perkawinan di Pulau Buru. Supaya yang dong bilang gong, dong bilang itu samua, beta belum, beta penasaran akang lai. Kenapa? Supaya orang tau, ya, prosesi-prosesinya seperti apa. Jadi akang gong-gong cuman pukul-pukul saja. Kalo bisa kas skola ana jua ka, jang kamong kasi kaweng ana muda-muda ka. Supaya bisa bajalang deng beta to. Mo parampuang ka, mo laki-laki ka. Supaya dong pake baju akang bagus-bagus la dong bisa bajalang di Jakarta sana, pigi di Ambon sana. La mangkali dong dapa dong pung bini mangkali orang Tasikmalaya sana ka. Orang Bandung ka, orang Aceh ka, orang Manado ka. Bawa kamari orang Manado lima orang sa dong bingung. Dong lia dong bingung. Ini putih mulu samua ni. Nah, harus jadi katong pung orang Buru sini pung ini lai. Supaya apa, katong kaweng kaluar itu akang dia jadi bagus. Kaweng talalu dekat lai secara medis lai seng bagus, secara kesehatan seng bagus. To? Jadi kalo tasane bagini, kaweng deng sapa? Jang kamong deng kamong sa orang Buru, tar mo orang laeng lai. Kan dunia dia luas. Supaya kamong pi lia di ana mantu sana, di Aceh sana ka, di mana ka, di Palembang ka. To, supaya bisa tau di luar ka. Nah, itulah katong negara Republik Indonesia dengan katong pung simbol ini Pancasila. Ya, jadi begitu saja. Jang lupa nomor berapa? Nomor 3. Nomor 3. Jadi ada anam orang ini katong. Bupati, wakil bupati nomor 1. Bupati, wakil bupati nomor 2. Bupati, wakil bupati nomor 3. Yang parampuang yang pake akang, apa dia bilang? Salendang. Beta sengaja pake salendang. Karna salendang itu beta dikasi oleh beta punya Soa Solisa. Apa? Kawasannya. Nah, dong biking adat par Bunda, to? Lalu ya, puji e. Nah, jadi beta anggap itu bagian dari bagaimana beta menghargai beta punya tanah di Buru sini. Ya, dan insya Allah mudah-mudahan Tuhan restui, ya, leluhur restui, Tuhan juga bagian dari bagaimana merubah sesuatu hal yang baik par katong samua. Dan insya Allah mudah-mudahan samua tanggal 9 seng ada kaco-kaco lai. Ya, stop sudah. 10 taong Bapa Tagop su buka kewang deng dong bilang kata seng bisa bilang kewang, la batul kewang dulu-dulu samua utang samua. Kanapa kong katong seng, kanapa katong malu? Kong katong bicara hal yang batul, bicara saja. Masih utang samua. Jadi sakarang kalo yang ketiga, kalo beta pimpin, beta biking bagus akang daerah, beta biking cantik akang daerah ini. Sampe dia pung orang-orang jua katong bisa biking bagus. Kanapa seng bisa? Ini adat-adat samua, supaya nanti kalo ada orang datang, tamu-tamu dari luar, kamong tetap, to? Tetap katong pake untuk prosesi-prosesi adat. Adat katong utamakan. Tapi di sini, bukan berarti adat tidak menerima seorang pemimpin perempuan, to? Kamong tarima, to? Tarima. Mau to, Bunda jadi bupati, mau? Iya. Jadi begitu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMS-GES. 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 Terima kasih. Tangan dalam.